Kin suak ka chang a tun hin. Tangpui rual rual chu a hong tangpui a DM in a en thek thuak a. Keini in tuilian hi i mu tangpui ngai tui i lak hei vel kin zu zong ding. San in ngai. Tui thiam loi a. Hi, ma atang hi khiak. Kur hi, kur chu. Poisa ni pe ka sem roi ni ti kin sem. Ni bai a hong kin hong mu. Ni report la zu la veng ite mu. Tra an in lak vela ei rang va rial isep he i lem ei. Von kin khua tui a lian ni lian loi zu en kin ti. Kin suak ka chang a tun hin. Tangpui rual rual chu a hong tangpui a DM in a en thek thuak a. Keini in tuilian hi i mu tangpui ngai tui i lak hei vel kin zu zong ding. San in ngai. Tui thiam loi a. Mani personal a ruam dingin. Loi in ok hei. Personal a ruam ding. An ok hei chang kala in ok vel hei zu san dingin a tun hin kin kal suak. Nga kin mu hom in ong man kin ti. Chang kalin kan thei loi hei. Hello. Akan na chang hoi loi hei. Hello. Ai chu, ni chu a chang. Isa. Kal chu a. Hello. Ring, ring. A ton o hoi loi hei. Hai hua i siat mi in sia tuilian mang kata hei a ruana kin la kal hi. Hi a tul tul na a. Tuna di hi chu ruan ding kin la mu no a. La hu fek fek le hin. Tuilian hei. Ni cha in riang hei ruana kin la kal hi. Lam chang mo, kan na lam chang hoi loi hei. Lam pu ting ting. Ni sa a om ni om loi. Mang kata hei. Mang i ra reng khu chang kalin kan thei loi chang a ti khu hei dil dil chang khu. Chok mo ma. Chang mo mi nei meng na kinan chang biak ding mo? Kung pe ngan pa. Yo song te an sang baya. Ni khon non tuilian mai mai in khup non e. Yo sana pa ti nong kal ver ka hop kun e. Saling nei net. Ama pu hi chu ta. A lian pute baya. Kal thei ti mo? An sang ni ti re, an sang ti. Oi ton, tui ton loi ti hang ton in. Ti mo? Iten kama khop ju kan ta u. Pheng ot khup no ni baya. Hai ma te kal nor. A phei hong a khup. A khup no e. Ma hi lampuia chang hi. Oh, a phei ring a khup no e. Kham no le. A dei ni phei a ri tui a ri Mai hi Darchawi Road 2026 a tuilian hmasak chama chang hi mai hi. Vona a zu ve le hi. Sar de a. Sar loi khoma. Kapuia nang i tong khop, ni tu ka tan hong i tong khop ka tang nung are. Tang ma ke bazar ni. Bazar chu kapuia chang ma hi. Hong sia la. Tu man dukan hong lam jon om na hi. Bazar chu zia zia om i te. Ang boi te mi chai gon ding reng. Ang boi te a sum ha chicken la thek rei. Mi hu non te a sum ha thek ra te te lan chu ri se. Ke sing. Maram reng hin cho moni vera tan chu ki thei roi. Ni hu thiam o ding han. Ma tiang ngai nai thek roi ma tiang ngai. So ma sil dan choi reng so sum ding an ti so so. Ma so hai thek kum roi ha. Yu pinan phal na sum a ten kum roi ha. Tung thin nin hoi. Pakla pan ding o. Bazar ngo chu chu a bei te. Mu ve a. Fresh. Fresh. Ma bak. Do min kil em em tai ma ho. Bazar. Nang sa. Hospital kol hom mang ka hin hi. Ma hei hi motor bike i mo an stand vel na thina ching. Chang ro chu tui hi ei phei ri mit an sia thei loi dor char in om a. Chang ro chu tui loi lian veng a tia mi zan mo zing a hia chun. Chang hom sia la drain a that em le in. Mang ka ri hina to pa chang mai chu. Chang hom sia la chun. Ma hi tui lian ding a chang. Ma hi drain a that a hospital chu. Chang chu an no ma bottle lei so so. Bottle thu lei. Five, fine, tang no e, ei ram hi chu mu, mi ram five re, ma ka hin. Ola vela om hei hi. Five sila te, man hei tia. Kumarghat lam chu i man a sia a boi. In vela, in en vela. San chu. Hu ve un la ke oya. Kumarghat a thil sia hei. Ma hi hospital kol a ching. Kin vel rit ta i man a sia a boi. Chang no le tun. Darchawi Road tia hong kal kin tia Darchawi Road a tui lian hi ha. Loi ti roi. Ya, in vel roi nang. Chun kin ti. ঠিক আছে। না বে। আইবো, তোমার লাগি আইবো, আইবো। Hi, a tui hi a speed vuang in a vuang. Tun hin a loi tiam ta an tia. Maram zo ka hin do sia dia ma. বন্ধু, তোমরা রাত্রে ঘুমাইতে কষ্ট হইব না নি? San chu mai hi hong lian a. An in hi mang kre changa. Hi an in kol sek mang kari khua cha khuta ka a lian dor. Kor hom so. Tuilian an ti an suak hek huak tak so so. Hi khobor a om ta. Tui thiam loi chu adam o dinga boi hrim mu. Zuk anu chu sit vel hen in vel sar sar. Vuang in vuang ai te zuk in chom ei la. Khopa tui hrat. Mai hi a chang vona kin zuna san chem. Ma tuilian boruak hi. Chang ro chu. Imo ni ka puia harsa em em chu na la siam na. Oi to. Boro mas, boro boro mas. Khat kan tel pepet. Ma thei hai khi, khi ka chakite. Mai hi a loi tiam hi te. Minute 13 reng in chicken a loi tiam ta. O. Ta bondhu paise ni. O. Mai hi mondir ha. So lam tuidung reng lampui rek an tia bak hi te tak a hi. Mai hi tuidung a chang ha. Khu taka zuam thin a hi. Mareng so an cham so so. Masala. Oi to paise. Garam masala. Aram ya mo. Ampui phet thin kite. Chang a in kan ma ok ding kiti ma so. Ngai ma adan vel vel ve hate. Anin vel in rang vat ka an hang i thok khom chang loi. Nga anin vel hate ma. Oh, khopa lin ru. Mai hi. Voi kulai maram hin man hate. Entin na en. Sap in maram hin. Chang bai. Tui tial hong te en te khi kuan pet hate mang kain noi bei ma ha. Mang kan, oh, khopa lin ru mang kan an pet ve zai zu khate. So a dek so chu. Khi a khi Trinity School a chang a, Trinity School hmuai. I sap moreng hoi chei na to ten do so. Vona kin hoi tu hlek ma hi hi. Kin boss ma hi. Yo. Kin boss. Ei, Topon a yoman le om vei te hi. Oi to, Topon tan ta se. Ai. Khali, khali. Khali, khali, khali. কই বে? দেখো বন্ধু। Ia, roi tan hoi te. Ngati. Pa. Ngati. Maha chang nga thak. Oi tan a sat. Tan a sat. An man ta den te. Man te. Tui chu a lian hi. Lam a ya? Lam. Oh, inthok vuvu ding loi chang hi mu. Nak sot loi ding a re. Maso chu, heno, papa te. Special a chang su te maso te. Special eh. Oh. Maso chu direct, direct land. Direct. Oi, taro ai se duk se. Rau, rau, rau. Karpu, karpu. Dei ding so. A chang a so taka in so a om an om ngala in kan mo kal in vel ve tang a ti mo. Mi om ngot ten om so. Ija. Oh, ke zoom hi te. Aku tin chip so. Nopa. Henry aku tin chip so. Daya ti ho. Adai. Daya an thing so. Oh. An tu a chang. An tu chang a an mang hai tu ma om an cha te. Hal le chang ta phai. Ama, hoi, toi, toi, toi. Oi to, oi to. Asal ban, oi to. Hoi, hoi. Aise re. Itok mo mo. Aise ma. Itok yang tu lu len tu. Aise. Ani ta nen han sia sia la. Dei pek so o. Mahi ma, mangka khopa dok neng chu nan cho oi oi ti ni te re ka mo. Ni te ma ha. Battery chu kun le na hai man tun thai ne ti. Mangka in dok ang pi tu. Hlip in an hlip so. Ai, khom hol ri hom, a lan den ok. Mahi Darchawi Centenary Gate ta a chang. Chia. A chang nau le. So kiang boi a. Kin lampui kin in hil nau ka lampui kin in boi a. Dia lo lut no ro. Chang nau le, vona kin video chu mangka ri ha chang atia. Bye bye. Darchawi ni na, Darchawi to Kumarghat a thilsia om hei, thil hrang hrang. Ma ka te nangni kong hmu thei chang. Tuilian ni na thilsia om hei. A kila kap chu kin hang lut thei no a. Ni loi je pan te non te. Ni mo. Ka chak lai ti ro. Laan ngai tu. Chang no le mangka ri chang se bon ka ding chun. Bye bye. Next video.